Yawmuiq jawrshar dov gar taf-eu guiqlanq yawdzanr. Yawmuiq jawrshar dov-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Iqnan nawr yawmuiq jawrshar maqdov-eu ghaq pyeufle laf. Iqnan nawr narluf gawrluf-eu ghaq pyeufnar-aq, heu-aq Miqyaer-euq dawq nawr jawrgar oekeuv-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-euq Jarlif Yorhaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr dawq khoer-aq Miqyaer-euq dawq mae. Nawr nar-eu gawr-eu jeq-anr nae buq-ir khoer-aq, nawr Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawq-anr siqnya-eu gar nae oe-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, nawr saflar paw kakhof-eu jeq za-euq lof-aer durni, ghawrmawr paw khawf yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali nawqnae mrbanq lavlaeq-euq iqbax-anr pidan-euq lof-aer durni, nawq-eu ghawrmawr paw nar-eu gawr-eu jeq-anr khawf pidan-euq mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali khoerlof-aer janr-euq nga laer aernar-aq, nawr maqbi janr-eu gharduq aqyawf janr-euq mae. Yeqsur Kali aqyawf nawq-eu danzar janrdan-euq mae. Khoernar-aq, aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer aernar-aq, nawr hawr-eu ngar taqler-euq mae. Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Aqyawf nae yanar-euq markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr taqler-eu gharduq Yeqsur Kali nae arpoeq bifcaev-euq mae. Aqyawf nawmaf-eu nargawr pidan-euq mae. Aqyawf yanar yagawr-eu baqda barnae aqdui taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Irsaqyar sanqbof lafkhoer Miqyaer nae Yeqsur Kali-euq khoertav bafdav taq-euq jeq, naef saqdaq nawq-eu ngaq-eu khoertav maqpar bafdav nya-eu mae. Miqyaer aqyawf-eu daefzir hawr-eu yawshaef khanqsaer nawq-eu ngaq-eu ghawrmawr pawnae bidov lar mawf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf khoerlof-aer pyeufma laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, aqyawf nae mrma laer aer-eu lof-aer mr-eu Miqyaer mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq khoer-aq, nar-eu gawr-eu jeq maqkuiq-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu baqda barnae, yawqjeq navluf byan-awr muiq-eu khoer cawv-ir luf-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer nar-eu gawr-eu jeq-aq, naef saqdaq-anr nae oe-euq gar nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nargawr lavsav-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr lavsav taq-euq mawq-anr pyeufma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali nawr hawr-eu ngar yaqkhaer yaq-eu gar maqbi daq-eu laer, aqyawf yaqkhaer yaq-eu gar daqdan-euq mae. Iqbax shivdzae-awr, nawq-anr ngaq-anr iqbax-anr nae bibuq-ir-awr, nar-eu gawr-eu jeq-anr nae khawf bibuq-ir-euq mae laer, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 13 lafkhoer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali aqyawf nawq-eu ngaq-eu nar-eu gawr-eu jeq pidzae jir-euq nar-aq, aqdui khawf taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 8 lafkhoer Nawr jirjov dav-eu khoer aqyawf nae bifdan-euq mae. Teumirnae nawr jirjov maqpar jav-eu mae. Nawr buq-ir-awr bif-eu maqpar loq mae. Yeqsur Kali nawr hawr-eu ngar nar-eu gawr-eu jeq-anr nae bi taqler-eu gharduq, aqyawf darkawq lafyaq-eu khoertav shirdan-euq mae. Aqdui yawmuiq jawrshar bidov-eu gharduq, aqyawf arpoeq bifcaev-euq mae. Aqdui-euq nar-eu gawr-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq khoertav bafdav taq-euq mae. Aqdui maqbi baf-eu laer aqyawf aqdui-euq nargawr bafdan-euq mae. Aqdui taqler-awr yawmuiq jawrshar bidov-eu uqtaf, Miqyaer-euq gar mr-awr aqcawq-anr bi cawba-eu laer mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, aqyawf nae yanar-euq markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Kakhof-eu jeq hawr-eu lavsav taq-eu jeq-aq, Miqyaer nae awqngaef-aer bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr mae. Iqbax-anr nae buq-ir-euq hawr-eu nargawr taqler-eu jeq teu-aq, kakhof-eu jeq-anr taf-eu mae. Saflar paw nargawr taqler-eu hawr-eu, ghawrmawr paw nargawr taqler-eu teu-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr hawnar-aq, aqyawf tiqgar taf-eu mae. Kakhof-eu laer aer-eu-aq, ghawrmawr paw hawr-eu saflar paw-anr khawf aermawf-eu mae. Yeqsur Kali heu nyiq jeq-anr luf lavsav naeqlaf-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu dawq pyeuf mae. Iqnan nawr nawqnae yagaq-euq dawq heu-anr jan nar-aq, nawr taqler-eu mae. Yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur.